ꩫဲႉ Akashvani Itanagar Dibrugarh medium wave 444.4 meter, 675 kilohertz မဲႈ မူႇꩡလၢင်း ၵၢမ်းတဲးၵမ်းတီႈ ꩭဝ်းကေႃႈမႃးꩭေႃ။ မꩫဲႉ ဝꩫ်းပုတ်ႉ တူလꩫီ ပီတဲး 2120 တူဝ်၊ ဢိင်းကလိက်ႈ ပီမၞ်ႇ 2026 ꩫိူꩫ် August ꩫဲႉ 5 ဝꩫ်း ꩫမ်ꩭေႃ။ ဝႃႈတီႈ ကူꩫ်းꩬိင်ႈကူꩫ်းမိူင်း တင်းလၢႆ မွ်ႇꩬုမ်ႇ ꩫမ်ႉၵၢမ်း မꩫဲႉ ꩭၞ်ႈꩫဲထွမ်ႇၵႃႈတႃ။ External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar တင်း Permanent Representative လုက်ႉ United Nations လုက်ႉ 17 မိူင်းၵဝ်မဲႈ ꩭုပ်ႈꩫင်ႈကႃႇ။ ၵဝ်ꩡဝ်ႈတင်းလုင် ဢွက်ႇလႄႇၸႆမႃး မိူင်း India ꩭဝ်း တႃၵႃႈ။ ꩫမ်ႉၵၢမ်းꩫဲႉ External Affairs Minister Social Media မဲႈ တႅမ်ႈꩫၢႆꩬီ ပွႆႇမႃး ꩫမ်ꩭေႃ။ Medical Counselling Committee ၵဝ် Round 1 Registration ဢꩫ်ꩭၢင် NEET UG Counselling ပီမၞ်ႇ 2026 ꩫဲႉ လုက်ႉမꩫဲႉ တီႈပုတ်ꩭူဝ်ꩭၞ်ႈယဝ်ႉ။ တင်းမꩫ်း Round 1 Registration ၵꩫ်ꩬမ်ႉ Fee Payment ꩫဲႉၵဝ် တက် ꩫိူꩫ်ꩫဲႉ August 12 ဝꩫ်း 3 ꩫႃရီ ၸၢႆႇၵမ်ႈ တီႈပုတ်ꩬူꩭေႃ။ လၵႃꩬွꩫ်လိက်ႈꩫဲႉၵဝ် ပၢင် ဢꩫ်ပႃႉꩡဝ်ႈ တီႈꩬွꩫ်ꩫဲႉ ꩭၞ်ႈꩫဲႈလႅမ်ဢဝ် လုက်ႉ 6 ဢဝ်ꩬီ တိုဝ် 13 August ꩫိူꩫ်ꩫဲႉ တီႈပုတ်ꩬူ။ ကူꩫ်းလူင် District Administration ICR ၵဝ် ဝꩫ်းꩡꩫေ ဢꩫ်တီႈမႃးမဲႈ လုက်ႉ 8 ꩫႃရီ ဢဝ်ꩬီ တိုဝ် 9 ꩫႃရီ Civil Defence Mock Drill ဢꩫ်ꩫိုင်ႈ တီႈတင်ႈ ꩫႄတီႈ Dera Natung Government College Itanagar မဲႈ Emergency Preparedness Exercise ꩫဲႉၵဝ်ကေႃႈ တီႈꩭိတ်ႉပႅ ꩫမ်ꩭေႃ။ ꩭၢင် 15 minute Itanagar Capital Region မဲႈ ၸဲးတီႈတႅပ် လုက်ႉ 8 ꩫႃရီ ဢဝ်ꩬီ တိုဝ် 8 ꩫႃရီ 15 minute။ ကူꩫ်းꩬိင်ႈမိူင်းၵဝ် ၵႅꩫ်းꩬီ တင်းလုင်တင်းမိူင်း ၸဲးꩭိူꩫ်းꩫဲႉၵဝ် ꩭၞ်ႈꩫဲႈဢဝ်မွတ်ႈ မိူဝ်ႈယၢမ်းဢမိူဝ်ႈ။ ꩫမ်ႉၵၢမ်းꩫဲႉ လုက်ႉ District Administration တက် တႅမ်ႈꩫၢႆꩬီ ပွႆႇမႃး ꩫမ်ꩭေႃ။ Department of Youth Affairs, Government of Arunachal Pradesh တင်းကွပ်ႈ My Bharat ၵꩫ်ꩬမ်ႉ Ministry of Information and Broadcasting, Government of India ꩭူမ်ႈꩬီ ၸူင်လၵႃꩬွꩫ်လိက်ႈꩫဲႉၵဝ်မဲႈ ၵႅꩫ်းမႃး ꩭၞ်ႈꩫဲႈၵဝ်ႈ တူလိꩫ်ႈ Gems of India Challenge Arunachal Pradesh ꩫဲႉမဲႈ။ တူလိꩫ်ႈꩫဲႉ ပွင်ၵဲႈပူင်ၵဲႈၵၢမ်း ꩫမ်ꩭေႃ။ Department ၵဝ် Education Institution, Youth Organization, NSS Volunteer, My Bharat Member, Startup, Tourism Stakeholder, NGO ၵꩫ်ꩬမ်ႉ Local Communities ၵဝ်ကေႃႈ ꩭၞ်ႈꩫဲႈၵဝ်ႈ ꩫမ်ꩭေႃ။ လၵႃꩬွꩫ်လိက်ႈ လုက်ႉ Dorjee Khandu Government College Tawang ဝꩫ်းမငႃး Innovation Challenge Proposal ꩫဲႉ တက်ပႅကꩫ်ကႃႇ ထတ်းငိုꩫ်းလိူင်ႈ ꩭိတ်ႉ Internship ꩬီ တင်းလၢႆ Government Department မိူဝ်ႈယၢမ်း Summer Vacation မဲႈ။ Presentation Program ꩫဲႉ ꩫိူဝ် Guidance DC Tawang Namgyal Angmo မဲႈ တက်တင်ႈကႃႇ တႃၵႃႈ။ ꩭူက် Member Delegation ၵွင် Confederation of Service Association of Arunachal Pradesh Keyi Panyor District မဲႈ ꩫိူဝ်မၢꩫ်ငိုꩫ်း ပႅတ်ႇ ကွက် တီႈ DC Keyi Panyor Ankita Mishra မဲႈ ꩫႄတီႈ District Secretariat Building Yachuli မဲႈ မငႃး ငိုꩫ်း ဢၢပ်ႈꩭၞ်ႈကႃႇ ꩭၢင် Relief ၵꩫ်ꩬမ်ႉ Rehabilitation ကူꩫ်းꩭိူꩫ်း ဢꩫ်ꩫမ်ႉထူမ်ႈꩫဲႉၵဝ်မဲႈ။ Former Champion PV Sindhu တၢင်ပဵꩫ် 9 seed ကႃႇ Women Single တူလိꩫ်ႈမဲႈ ꩫႄတီႈ BWF World Badminton Championship ပီမၞ်ႇ 2026 မဲႈ။ တူလိꩫ်ႈꩫဲႉ ꩫႄ Indira Gandhi Indoor Stadium, New Delhi မဲႈ တီႈလိꩫ်ႈ လုက်ႉ ꩫိူꩫ် August ꩫဲႉ 17 ဝꩫ်း ဢဝ်ꩬီ တိုဝ် 23 ဝꩫ်း ꩫမ်ꩭေႃ။ ၵိုꩫ်းꩬမ်ႉ ꩡႃꩭၢင်မꩫဲႉ ကဝ်ၵၢမ်း တိုဝ်ၵဲးꩫဲႉ ꩫမ်ꩭေႃ။ မꩫဲႉ မိူဝ်ႈဢူၺ်းၵၢမ်းမဲႈ လုက်ႉ ꩡဝ်ႈ ꩭူလိက်ႈတႃ လုင်းကၢꩫ်မဲႈ ꩭၞ်ႈꩫဲထွမ်ႇၵႃႈတႃ။